No āsavā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ hetupaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. No āsavā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavā ca no āsavā ca hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha āsavā uppajjanti. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha āsavā uppajjanti. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathaṃ pubbe jhānā ariyā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa vodānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā no āsave pahīne kilese, vikkhambhite kilese, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Cakkhuṃ vatthuṃ no āsave khandhe aniccato, domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena no āsavacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, no āsavā khandhā iddhividhañāṇassa, cetopariyañāṇassa, pubbenivāsānussatiñāṇassa, yathākammūpagañāṇassa, anāgataṃsañāṇassa, āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā taṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. Sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe jhānā cakkhuṃ vatthuṃ no āsave khandhe assādeti abhinandati, taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā no āsave khandhe assādeti abhinandati, taṃ ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe ārabbha āsavā uppajjanti. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe ārabbha no āsavā khandhā uppajjanti. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, āsave garuṃ katvā āsavā uppajjanti. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Dānaṃ, sīlaṃ, uposathaṃ, pubbe, jhānā, ariyā maggā, phalaṃ, nibbānaṃ garuṃ, nibbānaṃ gotrabhussa, vodānassa, maggassa, phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ, vatthuṃ, no āsave khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. No āsavā adhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Dānaṃ, no āsave khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā āsavā uppajjanti. Sahajātādhipati, no āsavādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, dānaṃ, no āsave khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, no āsavādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, āsave ca sampayuttake ca khandhe garuṃ katvā assādeti, āsavā uppajjanti. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā āsavā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā āsavā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no āsavānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavā vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā āsavā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no āsavā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no āsavānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no āsavā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā āsavānaṃ anantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Noāsavo dhammo āsavassa ca noāsavassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā noāsavā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavo ca noāsavo ca dhammā āsavassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, āsavā āsavānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Noāsavo dhammo noāsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ, senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, saṅghaṃ bhindati. Saddhā, senāsanaṃ saddhāya, phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Noāsavo dhammo āsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saddhaṃ upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ, saṅghaṃ bhindati. Saddhā, senāsanaṃ rāgassa, patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Noāsavo dhammo āsavassa ca noāsavassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saddhaṃ upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ, senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati. Saddhā, senāsanaṃ rāgassa, patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ca noāsavo ca dhammā āsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Noāsavo dhammo noāsavassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Cakkhuṃ, vatthuṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu noāsavānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Noāsavo dhammo āsavassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ, vatthuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu āsavānaṃ purejātapaccayena paccayo. Noāsavo dhammo āsavassa ca noāsavassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Vatthuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu āsavānañca āsavasampayuttakānañca khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Āsavo dhammo noāsavassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā no āsavā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā ca sampayuttakā ca khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā, nānākkhaṇikā. Sahajātā no āsavā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākkhaṇikā no āsavā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa kammapaccayena paccayo. No āsavā cetanā sampayuttakānaṃ āsavānaṃ kammapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. No āsavā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Ekaṃ āhārassa āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārā sampayuttakānaṃ āsavānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. No āsavā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe cakkhu-indriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayena paccayo tīṇi, maggapaccayena paccayo nava, sampayuttapaccayena paccayo nava. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā āsavā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā no āsavā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe khandhā vatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu no āsavānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā no āsavā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu āsavānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu āsavānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā āsavā ca sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā ca sampayuttakā ca khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthipaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā āsavā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavassa avijjāsavassa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Sahajāto no āsavo eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu no āsavānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no āsavā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ. Sahajātā no āsavā khandhā āsavānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. Vatthu āsavānaṃ atthipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ. Sahajāto no āsavo eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ. Sahajāto kāmāsavo ca sampayuttakā ca khandhā diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthipaccayena paccayo. Kāmāsavo ca vatthu ca diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthipaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Sahajāto no āsavo eko khandho ca āsavā ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajātā āsavā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsavā ca vatthu ca no āsavānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā ca rūpajīvitindriyañca kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ. Sahajāto no āsavo eko khandho ca kāmāsavo ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ diṭṭhāsavassa avijjāsavassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajāto kāmāsavo ca vatthu ca diṭṭhāsavassa avijjāsavassa sampayuttakānañca khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Hetuyā satta, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anantare nava, samanantare nava, sahajāte nava, aññamaññe nava, nissaye nava, upanissaye nava, purejāte tīṇi, pacchājāte tīṇi, āsevane nava, kamme tīṇi, vipāke ekaṃ, āhāre tīṇi, magge nava, sampayutte nava, vippayutte pañca, atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, avigate nava. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena dhammapaccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, na adhipatiyā nava, sabbattha nava, no avigate nava. Hetupaccayā na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na anantare satta, na samanantare satta, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye satta, sabbattha satta, na magge satta, na sampayutte tīṇi, na vippayutte satta, no natthiyā satta, no vigate satta. Anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, lomapataparipuṇṇaṃ avigatena vā paccanīyānulomaṃ anuvadukaṃ niṭṭhitaṃ. Sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Sāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kaṭattārūpaṃ upādārūpaṃ. Anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsave khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo ca anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Sāsavañca anāsavañca dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsave khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, domanassasahagate khandhe paṭicca moho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā moho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhacca khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā, tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Hetuyā nava, ārammaṇe cha, adhipatiyā nava, anantare cha, samanantare cha, sahajāte nava, aññamaññe cha, nissaye nava, upanissaye cha, purejāte cha, āsevane cha, kamme nava, vipāke ekaṃ, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava, magge nava, sampayutte cha, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā cha, vigate cha, avigate nava. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, ahetupaṭisandhikkhaṇe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, ekaṃ mahābhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho, āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe, āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsava sampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca sampayuttakā cetanā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakā cetanā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā cetanā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca sampayuttakā cetanā. Na vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cattāri, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe khandhe paccayā vatthu, vatthuṃ paccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kaṭattārūpaṃ upādārūpaṃ. Vatthuṃ paccayā āsavavippayuttā khandhā. Vatthuṃ paccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā āsavasampayuttakā khandhā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vatthuṃ paccayā domanassasahagatā khandhā ca moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe ca, domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā tayo khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, dve khandhe. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paccayā khandhā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccayā āsavavippayuttā khandhā. Vatthuṃ paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā āsavasampayuttā khandhā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhacca sahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca dhammaṃ